Gâp mĭn tâm du bôk âk nau tât êng êng anak sa, êng êng geh nau ngot, êng êng geh nau ma. Ƀiălah tâm Brah Ndu yơh he geh nau đăp mpăn. Păng rŏng ma he hô ngăn. Geh tơ̆ he ôp he mĭn, he jêng kon Brah Ndu lah. Nđâp tơlah he jêng phung chroh, ƀiălah nau rêh he ôi măng nâm nar, gâp mĭn nhŭp kơpah ngăn. Mâu hŏ tâm têk Brah Ndu ôh. Ôi aơ, lah he lăp mông rƀŭn, dăn he pơk nuih n'hâm he, mŭnh mprơ tâm rnê ma Brah Ndu tâm ban ma nau mprơ lah. Ŭch gŭ êp May ơ Brah Ndu, ăn he dơi gŭ rêh ôi măng nâm nar êp têk Brah Ndu, kre he jêng kon Păng, ƀrư̆ nar ƀrư̆ têh lơn, ƀrư̆ nar ƀrư̆ jru lơn, têh lơn tâm rnê prao. Dăn he pran ria ma lĕ nuih n'hâm, lĕ huêng, ma lĕ nau mĭn tâm rnê ma Brah Ndu ôi aơ. Gâp tâm rnê Păng, gâp tâm rnê Păng. Ăn he tâm rnê Kôranh Brah ma ăp ntil ndơ tâm he tât tâm rnglay săk nau. Nđâp tơlah nau jêr jŏt, nđâp tơlah nau ji kuet, nđâp tơlah nau rŭng răng, ƀiălah tâm Kôranh Brah yơh geh nau kăp gân. Ăn he jêr ma Păng, mprơ tâm rnê Păng lĕ nuih n'hâm. Brah Ndu Păng mbơh 10 nau vay Păng ma phung kon bunuyh, tâm 10 ntil nau vay nây geh tâm pă bar kô̆. Du kô̆ lor lơn jêng nau vay Păng đă kon bunuyh ƀư đah Păng nơm. Moh nơm nau vay nây? Nguay. Vay lơi ta tap. Bar. Vay ta rup du jêng Brah Ndu. Pe. Vay lơi ta pal sak Brah Ndu. Puăn. Kah gĭt nar kloh jêng nar lôr Brah Ndu. Jêh ri du kô̆ tâm bar jêng nau vay tâm ƀư đah kon bunuyh. Moh nơm nau vay nây? Prăm. Yơk ma mê̆ mbơ̆. Prao. Vay lơi ta nkhĭt bu. Pơh. Vay lơi ta văng tĭr. Pham. Vay lơi ta ntŭng. Sĭn. Vay lơi ta nchơt. 10. Vay lơi ta kơnh. 10 ntil nau vay nây jêng tă bơh Brah Ndu nơm đă, jêh ri geh lĕ Kôranh Brah Yêsu Păng ngơi têch lĕ ntil nau vay Brah Ndu, Yêsu lah pô aơ: Ăn ay may rŏng ma Brah Ndu Kôranh Brah ay may ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ huêng, jêh ri ma lĕ nau mĭn. Nây yơh nau vay têh lơn, păng jêng mrô nguay. Geh ntil bar tâm ban kơt nây lĕ: Ăn ay may rŏng ma phung chiao meng tâm ban ma ay may nơm lĕ. Tâm bar ntil nau vay aơ jêng tâm ban ma lĕ ntil nau vay Brah Ndu ntăm. Jêng lah Brah Ndu jêng hê ngăn tâm 10 ntil nau vay aơ nkah ma phung he, jêng lah phung he nau vay aơ ndjôt prăp tâm nau jêng he ăp mông aơ, jêng Brah Ndu jêng he nhŏng lăp mông Brah Ndu jêng nau vay tâm sâm. He tu ai nhêp măt gŭ mbơh sơm. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ma khân ngăn ngên mpôl phung kon dơi tâm mâp măt ndrel ta ngih Mbơ̆ May aơ. Gay ma yơk mbah, gay ma tâm rnê, gay ma lah ueh ma Kôranh Brah. Yor lah Kôranh Brah Yêsu jêng nơm mât mray, chiă uănh, kăp kơl mpôl phung kon, ăp mông, ăp nar, ăp mnĭt, nar hên nsĭt lah ueh ma bâr mprơ, nsĭt lah ueh ma nuih n'hâm, nsĭt lah ueh ma nau iăt nau May ngơi. Ơ Kôranh Brah, dăn Mbơ̆ gŭ ndrel kăp kơl program hên hŏ tâm dăp jêh ôi aơ. Dăn Kôranh Brah kơl đŏng lor lơn mbêng nơm mbơh nau May ngơi ma Huêng Brah May bu oh bu lunh. Jêh ri kăp kơl đŏng, bơh kơt ti lĕ program, ơ Kôranh Brah. May kăp kơl đŏng lĕ bâr mprơ, ntơm bơh kon se, druh ndăm, bu ranh. Jêh ri kăp kơl khân păng ăn mprơ mŭnh ma nau maak. Jêh ri kăp kơl đŏng lĕ rngôch oh hên goh đơn, goh ôp, ŭch tâm rnê ma Brah Ndu, mbêng khân păng ma Huêng Brah May. Kăp kơl đŏng máy móc hên dŏng ăn kloh rah vah, ăn geh nau sa ôh. May gŭ ndrel ăn đŏng ơ Kôranh Brah, dôl mông hên yơk mbah ma Brah Ndu ăn đăp mpăn, ăp phung nhrih bai, rlăng tât, ŭch rkhŭl rvĭ tâm mông yơk mbah aơ, dăn Kôranh Brah Yêsu Krist geh ƀư rai. May gŭ ndrel ăn đŏng oh nô hên ma ƀă khân păng lăp kan ngai, mâu geh măt tâm rƀŭn ôi aơ. Jêh ri gŭ ndrel oh nô hên ƀă khân păng gŭ tâm nau ji kuet, ăn khân păng dơi soh săk lăng jăn đăp mpăn. May kăp kơl ăn đŏng ơ Kôranh Brah, phung vay jêh lah ta run mbơh sơm, ngai đah ngih Brah Ndu, nsŭk nsôr, gŭ rlay, ăn khân păng tuh nar, njuăt tran, yơk mbah ma Kôranh Brah. Gay ma khân păng dăch êp tĭng joi Brah Ndu, ơ Kôranh Brah. Mâu rŏng ê lah lăp mông ta run, nhhơr program aơ tâm ti Mbơ̆ nơm. Ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen.